सुनत हऊ बहिनी, तोहरे सब सुनत जा, हम एक ठी बात कहवइया हई। सुना दखिनहा, हम काल गए रहे घूमे खेते को, हम देखे एक ठी खेते में ऐसा टमाटर फरा बा, ऐसा टमाटर फरा बा कि एकदम फरिके झुझुनी लाग बा नीचवा से ऊपरा तक। तो हम का सोचत हई कि चला आज रतिया मा अपने समन दुई दुई बोरा टमाटर तूर के उठाए लावा जाए। अरे जान ला, बहुत गजबे टमाटर फरा बा दखिनहा, और अपने सबका पैसो बच जाए, टमाटर खरीदे के न पड़े। ऐसे तोरा तो चुराए चुराए अपने सब खाए के होए अब। ठीक बा, अब केहू से बताऊ ना, हम तुमसे बतावत हई। हाँ हाँ बड़की जिज्जी, हमहू सुनत हई, ठीक बा। और ई बात अपने तीनों जने के बीच में रहे, और बाहर चौथा मनई केहू जाने न पावे, एका बताई दे देत हई तोहरे सबसे, तोहरे सब केहू से नाम न लियो, हमहू केहू से सांस ढेकार न लेबे। अरे जिज्जी, बहुत गजबे बात बताऊ तू तो। अब का बताई जिज्जी, टमाटर के बिना तो कौनो सब्जिया, कौनो सब्जिया हमार जिज्जी नीके नाय लागत बिना टमाटरवा के। पता नाय कैसे, केतनो कुछ हमार डाल दा, लेकिन जब तक दीदी दुई टमाटर काट के न डारा, तब तक जिज्जी कुल जैसे भूसा लागत, भूसा। ये हमार जिज्जी, ना अलुइया के सब्जिया निक लागत बा, ना भटवा के सब्जिया निक लागत बा, ना लौकिया कोहड़वा जिज्जी, बिना टमाटरवा के तो जैसे लागत बा जग सून होई गबा जिज्जी, हमार जग सून होई गबा। अरे कौनो चीजिया के सब्जिया बनई, दुई टमाटरवा काट के डाल दे जिज्जी, अरे सब्जिया बिना मनव के मनई दुई कौर खाई ले। और जब से टमाटरवा हैया काटा इतना महंग भय बा कि जान ला कि कुछ तिरनिया ना मुँह में डारे के मन कहत बा जिज्जी। हाँ बहिनी, तोहरे सब एकदम सहिए कहती हऊ। टमाटर तो जैसे लागत बा एकदम सोना के भाव पहुँच गए बा, सोना के। सोना और चांदी दहिजरा इतना महंग न होए जितना टमाटर महंग होई गए बा, इतना भाव ओके। हाँ, हम तो दांते तरे अंगुरी दबावत हई बहिनी, हमरी जिंदगी में पहली बार टमाटर, हमरे खियत बहिनी, 200 रुपया किलो टमाटर बिकात बा, जानू। अब बतावा कैसे खरीद जाए 200 रुपया किलो टमाटर? और खरीदे जा तो 200 रुपया ले लेइए टक से, और बहिनी बल्ला से आँख निकल आए और का चार ठी टमाटर दे दिए, चला होई गए 1 किलो। जानू, हम तो ई कहत हई, तोहरे सबका राय सलाह देत हई कि जवन चीज महंगी होए, जवन चीज महंगाए, ओका बिल्कुल छोड़ द्या, त्याग द्या। जानू, अब काव करे क होए, अब सबके खेते मा देखे क होए, केकरे खेते मा काव फरत बा, और उहे अपने सब चुरा चुरा लेके आवत होई। तो बड़की जिज्जी, काव कहत हऊ, कब चले के बाटे अपने सबका? चला चला बहिनी, सब तैयार हो, चला अब फटाक से यहाँ से उठ के तुरंत वहीं चले क होए। जानू, और नाय तो तूर तार ले जाए तो काव कुछ मिलबो न करे, अपने सब जाए के ओइसे जान ला कि खाली हाथ छूछे छूछे चली आवत होए। अरे दखिनहिया, ई कहत हई कि एकर खेत हुए राम। देखत है, अरे एकदम निचवा से ऊपरा तक बहिनी जवन मेर झुझुनी फरा बा, जवन मेर झुझुनी लागी बा कि हम काव बताई। अरे हमका, पहिले तो अपने सबका मालूम ही नाय रहा, नाय पहिले से आय आय यहीं से तूर तूर लई गवा होत है। अन्ना से ओइसे अलोने सब्जी खाई लीन गे बिना टमाटर समाटर के। हाँ? देखत है बहिनी। हाँ बड़की जिज्जी, देखतिउ ना। अरे जिज्जी, हमका त नाय पता बा केके खेत होए, लेकिन जेके खेत होए जिज्जी, अरे कहत है अरबो खरबो के मालिक होई जाए अबकी। एका जान ला, यस टमाटर फरा बा, यस टमाटर फरा बा कि देखत निक लागत बा, देखत हऊ लाल लाल, कैसे तरई यस उधिरान बा दीदी। हाँ दखिनहा बहिनी, सही कहत हऊ, जैसे तहनी तरई तरई उधिरान बा, कहत हई राम जाने, जवन मेर झुझुनी लाग बा। अब तो अपने सबके कष्टइ दूर होइ जाए टमाटर के नाते। अब टमाटर के बारे में बिल्कुल सोचे के नाय ना। अब यही में से रोज एक एक डोलची तूर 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 ले चला जाए। अरे जिज्जी, ई कहत हई कि जेके खेतवा होए पता नाय तूरे तारे आवत है कि नाय आवत जिज्जी, लेकिन चाहे जवन होए, अपने समन तो बिना तूरे माने के न होए जिज्जी, चाहे जवन हो जाए। आज तो हम टमाटर एक टोकरी लेके चलब जिज्जी। ये दखिनहिया, सुनत है, हम तो कहत है अपने समन तूर लेवा जाए और ढेर ढेर, और ले जाए के 2-4 किलो रख ले क होए खाए ताई, और जवन बचे ना, अपने वही गली मोहल्ला में बेच दिए क होए गाँव घर में 2-4 रुपया कम कई के टमाटर। अरे पैसा खड़ा हो जाए रे, बेच बेच अपने सबके। हाँ हाँ बड़की जिज्जी, एकदम सही है कहत हो जिज्जी, इहे मोरो मना कहत रहा है। ये जिज्जी, ई कहत हई अपने खाए भरे सब तूर लिए क होए, और बाकी कुल टमाटर अपने सन बिलियक कई दे क होई, बिलियक। का कहत हो बहिनी, बिलियक? अरे टमाटरवा तो लाल रहत है और तू बिलियक कई के बेचबू? आय, हमरे तो समझिए में ना आवा कैसे एका बिलियक करबू, और बिलियक के देबू बहिनी, के खरीदे तहार टमाटरवा करिया करिया? अरे बहिनी, तोहरे तौन तो यही बतियाते में पूरा दिना बिताई देबू और टमाटरो न मिले को। अब्बे जे के होए ऊ आई जाए बस, कुल गुड़ गोइठा होइ जाए यही में, जानू कि ना। चला हाली हाली सब तूरा लपटिया और तूर तूर ले ले चला भाग चला जाए। तो निच्छय मूर्ख हऊ, निच्छय एकदम। वहीं खड़ी रह जाबू कि अब अउबो करबू निच कहरे करे, तुरबो करबू कि वहीं तोरा सन के गोड़े में जाँत बांध उठा बा। अब गोड़ थऊ जे के होए ऊ आई जाए रखवार, चार गारी दिए, चार लात दिए। आय? आई गए जिज्जी, आई गए। चला तूरा जाए, चला तू तूरा लपटिया, हमरा सन तूरा लपटिया। कैसे बनी, कैसे बनी, कैसे बनी हो रामा, कैसे बनी, टमाटर बिना सब्जी कैसे बनी, टमाटर बिना सब्जी कैसे बनी, कैसे बनी, कैसे बनी, कैसे बनी हो रामा, कैसे बनी, टमाटर बिना सब्जी कैसे बनी, टमाटर बिना सब्जी। तू ले जा, चला जा यहाँ से फटाक से, न अब्बे आई जाए जे के हुए तो फिर जान ला कि इज्जत उतर जाए यहीं। हाँ, हाँ, चला जीजी, बस, बस, होइ गई जीजी, चला, चला, सब चला जाए। ये जीजी, हम काव कहत हई कि टमटरवा बेच के जीजी अपने सबन खूब बढ़िया बढ़िया गहना खरीदे खोई जीजी। अरे, हम सुने हई सोनवा चनिया सस्तान बा, तो हम तो सोचत हई खूब बड़ी के चार तल्ला वाली झुमकी लेब जीजी, और एक ठी करधन लेब जीजी, और माथ बियनी लेब जीजी, और चार ठी अंगूठी लेब जीजी। और इहे कुल सोचे हई जीजी, अब टमाटर बेच के इहे कुल ढेर के गहना अपन गाई बनवा के धई लियब, जौने अब केहू के मुँह न ताके के हुए, जानू। हाँ जीजी, चला जल्दी से भाग चला जाए, ना तो अब्बे जान ला कि अगर केहू आई जाए तो जीजी बड़ी बेइज्जती, बड़ी भारी बेइज्जती होई हमार जीजी, बहुत भारी बेइज्जती होइ जाए, कहूँ अपने सब मुँह देखावे लायक न रह जाए। एहने भतरा काटिन का जब केतनो कहीथे कि चुपचाप मारे रहा, मुँह एकदम बंद कैले, जान ला कि एकदम सी उठावा मुँह। अब तू जबान ना उबिया जाके जानी, ना तब्बे केउ भनक सुन लिए तो फिर जान ला अनर्थ होइ जाए, अनर्थ। लेकिन ये एहने मानती ना हैं, इतनी हरामी भई हैं। अब केउ अगर केहू के मुँह खुला तो फिर जान ले जाओ कि हमसे बुरा केउ होए ना, एक बताई देथे तोरे सब। चला, चला, अब हाली हाली भाग चला यहाँ से, केउ देखे न पावे। चला, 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 चला दे सब। अरे, के हुए खेतवा में रे? आय, के बड़बड़ात बा हमरे खेतवा में? कौनो आए बा का? के हुए? आवत हई, रुक जा, रुक जा, जा आवत हई। के बा हो तोरे सबन? आय, हमरे खेतवा में तोरे सब काव करे आए रहत गऊ? बतउबू तंची? आय, अपन थोबड़वा देखउबू? के हऊ? और एक टोकरिया टमाटर हमार चढ़ाई, अरे मोरी दैया, गजब चट्टिन, अरे दिन दहाड़े इतनी चट्टिन बहिनी भई हैं ये सब, आँखी में कै काजर काढ़त हैं, आँखी में कै बहिनी। आहि रे दादा, अरे हमार कुल टमटरवा इन्ने चोराई ले जात हीं, तबे तो हम सोचत हई इतने दिना से कि हमारे झुझुनिया टमाटर फरा बा और कैसे हमार टमटरवा कम होई जात बा। आहि रे दादा, आज रुक जा, आज वो तोरे सबके हम जान ला इज्जत ना उतार ले तो कुछ भयन ना। देखित अब्बे, देखित के बड़ी भारी चट्टिन होई के आए बा ये गाँव में। रुक जा तोरे सब, रुका सब, के हऊ, के हऊ तोरे सब, मुँह देखावा अपन, देखावा अपन थोबड़ा, देखित के हऊ, के क मेहरारू हऊ, हैं? कहाँ से आहू चोरावे? चट्टिन कहूँ का, आ हईं हमार टमाटर चोरावे, अपने कमाई ना रोजी होत बा। मुँह से इनके सबके जो बनाए टूटत बा कि बकुर दे के हुए के ना है। रुक जा, रुक जा, चल के तोरे टोला भरे में तोरे सबके ना बेइज्जती कराए तो कुछ भय ना, कहूँ मुँह देखावे लायक ना रह। रुक जा, रुक जा, हमार डंडवा आइगा, रुक जा, रुक जा, अब्बे तोरे सबके बताईथे, रुका, रुका, भतरा काटिन चट्टिन, रुक जा चट्टिन ने, रुक, रुक, रुक चट्टिन। ये जीजी, लागत बा अपने सबके मुँह ना देखे हीं, पहचान ना पावत हईं बूढ़ा। चला जल्दी भाग चला जाए, चला जल्दी से। अरे ये बहिनी, हो देखा पिछवा के आवत बा, हो देखा बुढ़िया पिछवा तक के आवत बा। देखा तो के हुए, के हुए हमरे पीछे आवत बा। आय, रुका तंची, मुँह देखी तो के आवत बा। अरे जीजी, भाग ला हाली हाली, ना तो बुढ़िया पकड़ ले। अरे बुढ़िया पिछवा देखा, चला भागा, चला चला। हाँ बहिनी, चला चला, जा सब भाग ले, सब भाग ले। कहाँ जात गई? आय, एन्ने कहाँ भागत गई? भतरा काटिन हमका उल्लू बनावत रही, उल्लू। आय, रुक जा, रुक जा।